How many goals? 1-0. Who has won? Yeah, Rubongi. 1-1. Rubongi. That guy was. They have even scored me again. They have done better. He has to calm down. He has to get a red card. Yes, then he scored. Who is there? Where is there? That guy is missing. He needs to take him out. Young. Referee, you're not correct. Hello, you man. Come outside here.